Sabi l'istoèra d'un país, de tot un pòble eternau, que defendèc sas arraïtz en passar dessús tant de mau. La lenga de nòsti grands pairs que nos deishèren airetatge, coma repossè arredalh après un estiu shens auratge. Occitan, çò de còr e de sang, de Val d'Aus dinc a la Val d'Aran. Arredalh, eth grop comengés. E donc, qu'avètz sortit un prumèr CD que s'apèra Arredalh. Que s'apèra Un país de Güeyer. Un país de Güeyer. Que s'apèra Un país de Güeyer, perdon. E donc, alors, de quina manèra avètz començat a cantar, a compausar? D'on ven aquesta idèa e desempuish quand? Alors, que Arredalh qu'ei un grop qu'existeish dempús 2012. 2012 qu'avem començat, que mos èm encontrats dab Wilfried a l'Hospice de France. L'Hospice de France. Ua hèsta de la montanha, non? Ua hèsta, que crei que, oui, qu'animau un petit arrepaish, la hèsta de las costeletas o de las costetas. E jo que soi passat pr'amor de que èri anat jogar per la montanha dab la cornamusa, e qu'èi trobat a Matèu, donc, e qu'avem cantat tota la vrespada amassos. La musica qu'a pres lo pas sus espòrt. E ò. Qu'a hèt çò que quauques mès. Ò. E desempuish qu'avètz continuat? E donc, ben, Wilfried que demòra a Barenc, jo a Guaus. Donc qu'èm a 25 minutas a pè, e qu'ei atau qu'avem començat a escambiar, e qu'avem un jumelatge entre Guaus e Barenc. E qu'avem trobat un quartier general a çò de Gustau, a la ferme auberge de çò de Gustau, a Guaus de Michon. Qu'ei partit tot simplament atau. Ah, on se minja plan, que pensi. Que se minja plan. I a ua cançon, i a ua cançon justament sus aquò. Ah, e ò, d'acòrd. E ò. Donc atau, après qu'avem començat d'animar hèstas de vilatge, e de començar de hèr dançar eth monde a la fin de la hèsta, a la fin des arrepaishs, e pòc a pòc, qu'ei venguda l'enveja de la gent de dançar, de hèr bal gascon a çò de nòste. E, bon, qu'ei un, quin se dit, un metau de gent que s'an botat a cantar, a dançar, a jogar, e alavetz qu'avem la chança de de víver tot aquò dab tota aquera gent de Comenge que jògue e que cante. Qu'avètz creat ua dinamica, finalament. Participat. Oui, n'èm pas creators, eh. Bon, que i a avut ua volontat comuna. Autant de nosauts, ben, au costat musicians, mes que n'i a d'autes musicians, que i a d'autes grops que son neishuts en madeish temps coma nosauti. E es dançaires tanben, que i a ua volontat de dançar, ua volontat de cantar, ua volontat de retrobar la nòsta cultura, de retrobar la nòsta lenga, eth monde que son hèr estacat a la lor cultura, e tot aquò, ben, shens eths, nosauts ne seriam pas gran causa tanpòc, eh? E sustot la manièra de hèr la hèsta amassos, pr'amor que Qu'ei aquò, qu'ei un moment de partatge, que i a un ligam entre es dus, entre public e nosautes. E animar un bal, qu'ei aquò, que cau que i age un escambi entre es musicians e es dançaires. Si n'i a pas aquò, qu'avem pergut la nòsta serada. O que passes discs, que ès DJ. Segur que non. D'acòrd. E alavetz, avètz aprés era musica, e quin avètz començat a jogar, d'on ven aquò? Pr'amor que cau aprénguer un moment dat, non? Se cau trabalhar. Eh ben, per exemple, tu qu'as començat abans jo. Qu'avètz aprés la trompeta? La trompeta, ò. La trompeta, mes n'èi cap aprés de manèra escolara. Alavetz qu'èi aprés la musica a mès de 30 ans, après tà, sustot tà compréner çò que hasiá. E, bon, que hèi, jo, qu'èi avut la chança de hèr un pialèr de causes, jazz, gospel, cant liric, musica sacrada, un shinhau de tot. E qu'èi començat dab eth bal musette, jo. D'acòrd. E qu'as un diplòma, tu, non? De musica o de cant, non? De canta, de musica, de tot. Ò, ò. E tu, quin as començat? Alors, ben, jo qu'ai començat de manièra un shinhau espontanèa, eh, Ò. que dempuish tot petit qu'èri atirat per l'acordeon, Ò. quan passavan entà las aubadas e tot, qu'èri esmiraglat davant l'acordeon, e donc, mèn pair que'm crompèc un acordeon, Ò. e, bon, ne trobavan pas de professors a Luchon, eh, n'i avè pas arrés que balhava cors, donc qu'ai començat atau, tot sol. E la mia mair, un dia, qu'encontrèc a Miquèu Mafran, eh, de Nadau. Nadau. E que l'encontrèc a Luchon, e que la parlèc de jo, e donc qu'èm venguts amics, jo qu'avia 9 ans, eh. 9 ans o 10 ans, e e donc que'm prepausèc sos servicis, que'm prepausèc de m'aprene l'acordeon, D'acòrd. voilà, la condicion qu'èra d'aprene l'acordeon a quauquarrés d'aute. Ò. Qu'èra la sola condicion, e donc qu'ai tengut aqueth parís. Pr'amor après que n'ai format d'autes. E atau, eh, qu'ei començat pòc a pòc, eh, d'aurelha, atau, eh. Voilà, tot per transmission orala. E pòc a pòc, après que'm soi botat a la guitarra, a la boha, a la bodega, ara, que comenci, eh. D'acòrd, qu'ei quauquarren d'especiau. Qu'as agut chança e qu'as agut era bona sòrt d'aver Nadau coma professor. Que de cade atau sus, voilà, la mia mair que sortia de la farmacia, eth que n'entrava, e donc ua chança de crosar, pr'amor sinon solet n'i arribavi pas, eh, pas tròp, que Segur, segur. Voilà, e après, bon, la lenga que la parlavi dejà a casa, dab eth mèn gran pair. Après, bon, qu'ei començat de l'escriure, d'aprene a l'escriure a l'escòla, au collègi. Ò. E atau, que Ò. E tu trobas que qu'as ua influéncia un pauc de Nadau, quauquarren, un esperit, dilhèu, dins ta musica, dins ta creacion? Pensi que inconscientament qu'a balhat quauquarren, dilhèu, oui, oui, oui. Segurament, petit, après qu'èm hèr influençat de la faiçon de jogar de l'aprenent, que donc atau. Après, la volontat de compausar qu'ei venguda autour de 15 ans, à peu près, que avut enveja de compausar cançons en comengés, pr'amor n'i auia pas de creacions, de cançons en comengés. E donc que'm soi lançat petit à petit, atau, a vista de nàser, eh. Voilà, e bon, pòc a pòc, ensagi d'en compausar d'autes, Son cantos a tematicas pla localas, de la montanha, dels guerrièrs, tematicas de montanha, de guerrièrs, que començam de compausar cançons sovent sus lo son environament, mas après, tanben, au delà d'aquò, que son sus la vita correnta, que creat ua cançon, que i a ua cançon sus un presoèr que torna de la guèrra, enfin, aquò qu'ei universau, qu'ei un tèma, n'ei pas forçadament locau. Atau, qu'ensajam de crear cançons, sustot que crean ua emocion a çò deu monde, e que crean, quin díser, que i a tostemps ua istoèra darrèr, que i a tostemps ua morala o quauquarren atau, un messatge a hèr passar. Tà jo la compausicion qu'ei sustot un messatge. Jo, alors, ne'm considèri pas tròp coma un musician, tròp. Tà jo la musica qu'ei un utís tà hèr passar un messatge, tà hèr passar la lenga. Mas ne soi pas un vertadèr musician a jogar des orquèstres, ni arren, que Qu'ei tanben tà exprimir la poesia des causes simples de la vita de cada dia, qu'ei çò que cercam sovent, enes paraules. Poder dire a la gent que a veir ua persona, ua persona que conegues, auer soviers dab aquera persona, la canta, la dança, aquerò que son causes importantes de la vida, e de la vita, e que cau hèr atencion a aqueras petites chances de la vita. E parlatz còp que i a de personas qu'an viscut realament, coma Maria Descrabas, non? Maria Descrabas? Maria Descrabas, non? Sovent es cançons que son un mesclat d'istuèras qu'as entenut, de gent que conegues, que son creacions. N'ei cap exactament l'istuèra d'ua persona, mas n'ei cap totalament inventat tanben, que son tròces. Sovent, voilà, qu'ei un equilibre, sovent un monde que demandan si ei vertadèr o pas çò que botam dens las cançons. Be qu'ei com un autor qu'escriu un roman, be, podriá èster, podriá èster. De còps, voilà, un monde qu'ensajam de hèr passar un messatge, un messatge qu'ei vertadèr, mes ath darrèr que n'ei pas totalament la vertat, sovent, jo que condi l'istuèra de qu'ei saunejat d'un maridatge, de maridat ab ua hemna mès vielha, e la sua hilha qu'es maridat ab eth mèn pair. Ah, ò. Voilà, donc, que hè que n'ei pas vertadèr, mes en madeish temps, com èm dens un saunei, que poderie arribar, que poderie arribar, mes n'ei pas vertadèr, mes que son causas que dilhèu que son vertadèras dens un lòc que ne sabem pas. Ei la diferéncia entre jornalisme e creacion, que pòt èsser çò que vòles. Ò, aquesta istòria qu'ei un pauc complicada, eh? Toti. Qu'ei un pauc complicat. Ò. Qu'a mancat es estudis de notari. De genealogia. De genealogia. Ò. E tanben qu'avètz ua canta que s'apèra Occitan de còr e de sang. Ua canta qu'ei un pauc engatjada sus l'istòria e patrimòni occitan e tot aquerò. Qu'ei hòrta, aquesta canta. Alòrs, aquera cançon, oui, que comença de datar, que l'aví compausada quan èri en licéncia d'occitan a Tolosa. E que'm didia, tè, que seré plan de hèr ua cançon sus l'istuèra de l'Occitània, e que torna préner toti aqueths eveniments istorics, des trobadors, de las crotzadas, de l'interdiccion de parlar occitan a l'escòla, e de dire que tot aquerò ei un passat, e que i a un aviéner darrèr, qu'avem tot la madeisha identitat, que siam de Gasconha, de Provença, de Lemosin, e que sia de còr o de sang, que's podem tots sentir occitan, e atau. Acabam de cantar ena Val d'Aran, tà la hèsta de la chasclada de Jaro, e qu'ei aquerò. Occitan de còr e de sang. La madeisha cultura, la madeisha identitat partajada, e qu'ei l'esséncia d'aquera cançon, cançon. Tiò, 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 qu'ei aquò. Qu'ei aquera volontat de partatjar, d'èster cadun diferent, mes cadun portaire de las madeishas valors, que parlam tots d'ua faiçon diferenta, e qu'ei aquò la riquesa de nòste parlar. E en francés, qu'avem un parlar hèra estandardizat, en occitan, aquò n'existeish pas, e cadun qu'a eth son biais de parlar, cadun qu'a la sua istuèra, e aquò qu'a't cau guardar, qu'a't cau sauvar, cadun qu'a la sua identitat, fin finala, e e qu'ei eth riquèr de la nòsta cultura. Exactament, ouais. Cadun que dança, espia eth bal aquiu, cadun que dança d'ua faiçon diferenta, e aquò qu'ei plan. Ò, qu'auem chança d'auer aqueth riquèr dera diversitat, finalament. Tiò, ouais, ouais, ouais. Eh? A deguens de la cultura occitana. Tot a fait. Ò. Mes sovent que i a gent que m'o diden, ena politica o sei cap qué, que m'o diden que l'identitat qu'ei quauquarren tà separar la gent. E nosauti que vem la causa totalament, d'ua manèra totalament diferenta. Era identitat qu'ei la manèra, justament, de junher, de junher, d'amassar la gent. E jo qu'èi viscut en nòrd de la França, e dab era beletor, dab era manèra qu'èi de parlar, e ben, qu'auie un relief, com se ditz, un relèu. Qu'auie un relèu, e alavetz era gent tostemps que'm parlaue, tostemps a jo, pr'amor que, tiè, tu, qu'as un accent, e aquera identitat, e ben, qu'ei ua manèra de hèr un tret d'union dab era gent. As quauquarren tà díder. Que i a çò. Com ua palanca, com ua palanca. Que i a aquò, exactament. Un punt, eh? Si èm tots parièrs, n'i a pas besonh d'anar cercar çò de l'aute quauquarren, n'i a pas besonh d'escambiar si èm tots parièrs. E donc, si èm diferents, e ben, que i a quauquarren a escambiar. Com quan hèm un arrepaish partatjat, que n'i a un que pòrta un tròç de pan, l'aute un tròç de hormatge, e ben, qu'ei ua sòrta de de descobèrta, De, voilà, de partatge, de víver en comunautat, e qu'ei important d'èster, de mesclar tot aquò, e qu'ei la riquesa d'auer identitat. Sinon, sonque sus es emails, dab internet, e qu'èm numerós, sinon. Numerós. E qu'èm numerós. E fin final, qu'èm tots diferents, que nos vòlen tots, enfin, que nos vòlen hèr semblar a tots, mès fin final, qu'avem tots ua empremta digitala diferenta. Sonque biologicament, qu'èm tots diferents, qu'èm tots portaires de quauquarren diferent. E la cultura, qu'ei parièr, cadun qu'a eth son viscut, cadun qu'a la sua faiçon d'escambiar, e si n'avem pas d'identitat, fin final, ben, n'avem pas arré a escambiar, qu'èm numerós. E l'identitat ei çò que partajam. Per exemple, jo qu'èi viscut en Borgonha, qu'èi jogat dab musicaires borgonhons, e ben, jo que'm sembli èster un shinhau borgonhon, pr'amor qu'èi partajat un tròç de cultura e de moments amassas dab aquera gent, e ben que soi un shinhau borgonhon. E que Wilfried qu'a emportat la motarda a Luchon. Non, mès has vist? La motarda, la mostarda comengesa. La mostarda comengesa. L'identitat, çò que partatges. Si passas ua serada dab ua persona, qu'ei un tròç d'identitat partajat. E qu'ei açò qu'ei beròi d'escambiar e qu'ac vedem anet encara, dens toti es bals, que i a totas las generacions. Adiu. Quin plaser, i a monde que parla. Oh. Adiu. E donc, que i a açò qu'ei beròi, que i a totas las generacions, que i a toti es despartaments que son representats, quasi, qu'èm acièr, e portant, que i a monde de Tolosa, que n'i a de Bigòrra, que n'i a d'Arièja, que n'i a de Tarn-e-Garona, que n'i a de Biarn, be, que i a açò qu'ei beròi, que hès cambiar eth monde, e sinon que alugam la television e qu'èm dauant BFM, e aquiu qu'èm fotuts. E la gent qu'an besonh de rencontres, de parlar, de veir, de tocar. E jo crec que raconti tostemps la madeisha anecdòta. Un còp, après un concèrt, qu'èrem en tren de plegar eth materiau, e que i a ua hemna qu'ei vengut, sèi cap d'a on, de Bretanha, sèi cap d'a on, e, c'était bien, hein, c'était bien. Alors, que'm soi parat e qu'èi dit, mais vous, vous êtes pas d'ici, vous avez écouté deux types en train de chanter dans une langue à laquelle vous comprenez rien, un qui joue de l'accordéon, on a vu plus moderne, la cornemuse, qu'est-ce que ça vous a fait ? E aquera hemna que m'a responut, c'est vrai que j'ai pas compris ce que vous disiez, mais je sentais que c'était vrai. Qu'ei magnific. E que'm soi dit, e ben, oh, que l'auem hèit. Voilà, qu'ei vertat que un còp qu'anèrem tocar tanben en Normandia, mais portant, n'i avè pas arrés que comprenia. Arrés. Mais, oh, problème. E mais portant que son amusats, que son divertits sus las nòstas cançons, e ne mos volien pas deishar partir, eh, l'endeman maitin que i avè un tipe a 8 oras deth maitin, ah non, demoratz un shinhau, que vos vau hèr tastar eth cidre, que mos a balhat ua botelha de calva, mais que aquò, e 3 oras de rota. Portant, ne mos comprenien pas. Qu'ei dangerós. Bon, enfin, qu'avem parlat en francés, d'a pèth, mais coma que, mais la compreneson de la lenga n'ei pas un chepic, n'ei pas un obstacle. Qu'ei, d'aulhors, la màger part de monde qu'escotan musicas en anglés o en espanhòl o en chinés, e portant ne comprenen pas las paraulas. Mes que n'empacha pas d'escotar aquera musica, n'empacha pas d'agradar aquera musica. Donc, la lenga n'ei pas un obstacle, que i a sonque dab l'occitan que mos didem, ben, oui, mais ne comprenem pas çò que cantatz, ben, sovent un monde que'm ditz, mais ne comprenem pas, donc ne mos agrada pas tròp. Que disi, mais pourtant, quan escotatz cançons en anglés, ne comprenetz pas mei. Mais sovent la gent que dide aquerò avant, mes quan, après eth concèrt, quan son vengudes ath concèrt, que mos diden, oh, qu'èi entenut, pr'amor que i a explicacions, e que eth occitan qu'ei ua lenga fòrça imatjada, e pensi que la gent comprene causes, e... D'acòrd. Qu'ei la pròva de çò que disèvas totara, quand disèvas que la cultura o l'identitat, l'identitat qu'ei coma un pont, ua palanca, ua comunicacion finalament. Un raprochament. Exactament. Ah, que plan. E alavetz, jo qu'espèri fòrça la sortida d'un dusau CD. M'agradariá, m'agradariá que sortisse. E que cau esperar encara. Eth prumèr que ven de sortir, donc que va caler esperar. Que vau tornar díder, eh, n'èm pas vinharons, donc ne hèm pas un millesime cada annada. I aviá vinhas aquí, eh, en passat, en Comenge. Donc, atau, non, que mos cau preparar d'autas cançons, navèras cançons, que n'i a que son en preparacion. Peth moment, eth prumèr disc que ven de sortir, donc que vam en prumèr hèr partir aqueth disc. E qu'ei un trabalh important. Qu'ei trabalh, eh? Hèra de trabalh, trabalh deth gròs. En prumèr, voilà, a nivèu de la composicion, a nivèu de las paraulas, d'escríuer, tot aquò, que tot aquò que ne se hè pas en un dia. E après, ben, que i a un aute trabalh tà botar tot aquò en forma, tà arrengar, voilà. E que cau tot un logistic, après, un estudio, tà enregistrar. Que cau enregistrar, que cau hèr la jaqueta, bon. Qu'auem botat de mes d'abriu tà sortir eth CD en mes de deceme, qu'ei mes de sièis mes. Ah, que pren temps, çò. E encara, voilà, la debuta de l'enregistrament, donc, que volia díser que aquiu qu'èram prèst, toti es tròç qu'èran arrengats, qu'èran organizats, estructurats, e que sabíem çò qu'anàuem enregistrar. E après, qu'i a tot eth trabalh d'enregistrar, de mixar, de trabalh sus la jaqueta, E prochain còp qu'auem enveja de hèr mièlh. Alavetz que va èsser dificil, eh? Voilà. Tà hèr mièlh qu'eth prumèr, pr'amor qu'eth prumèr, que dejà qu'ei fòrça bon, eh? Mercés, aquò. Nosautes n'at sabem pas, qu'èm, n'avem pas On se tròba? Un estudio privat. Un estudio privat. Qu'èra un estudio a Pau. Un amic que mos a, que mos a... Que mos prestèc un estudio e atau. Ah bon? Ouais, ouais. Ben, ben. Qu'avem chança d'auer amics. E alors? Segur. Bon, e ben. Atau, e ben, escota, mercés, mercés a vosati, eh? Mercés fòrça, eh? E bona continuacion. Voilà. E a un aute còp. A bèth lèu. Aquiu que i a un navèth site que va sortir, que serà tot nau. Ah. Que poderatz telecargar las paraulas, escotar quauques tròç, que i aurà navèras fòtos, un navèth agenda. Voilà, donc, arredalh.com, arredalh.com. Arredalh.com. Voilà. D'acòrd. Que i a tot çò que cau dessús, eth contacte, tà comandar eth disc, que i aurà tot çò que cau. Ah, voilà. Be n'ètz professionaus, des bons. Professionaus, pas tròp, pas tròp. Au nivèu dera mercatica, tanben. Marketing. Non, n'ei pas un marketing. Non, non? Qu'ei important tà la gent. Eth mot vos agrada pas, aqueth mot? Non, pr'amor n'èm pas comerçants. N'ei cap eth nòste trabalh, eh? N'ei pas eth nòste trabalh, que hèm aquò tara lenga, en tot prumèr, e qu'ei important qu'eth monde, que la comunicacion e sia bona dab eth monde, tà que posquen saber, ben, on ei que vam en concèrt, on ei que podem encontrar monde, on ei que podem dançar, on ei que podem cantar. Donc, aquò qu'ei important, e sustot d'èster avisat des projèctes. Aquiu, per exemple, a la fin deth mes de mai, que vam tocar a Artés de Biarn, on i a collegians qu'an aprés totes las nòstas cançons, enfin, es arrepics, sustot, e quauques tròç de cançons, e que van cantar dab un centenat de collegians d'Artés de Biarn. Donc, que va èster un beròi projècte, e causas atau que son, que cau qu'eth monde ac sàpia, tà vénguer partatjar aqueth moment damb nosaus, pr'amor, si n'i a pas arrés, nosaus, que hèm plaser ath monde, si eth monde ei content, nosati qu'èm content. Qu'ei ua activitat militanta, n'ei cap ua activitat lucrativa, pr'amor que qu'auem nòste trabalh, cadun, cadun. Qu'ei militanta, qu'ei tà la lenga, tà cantar tà l'escòla, que vam cantar tanben eth 25 de mai tà l'escòla bilenga. Bilingue de Luchon. Voilà. E tà nosauti qu'ei important que la gent cante, que la gent danse, que la gent parle, e que i aja sustot ua vita en es vaths aquiu, en la montanha, en Comenge, ua vita de gent vius, que son aquiu cap sens ecran. Sens ecran. Sens ecran. Que, escambis. Eth bonur qu'ei de partatjar. Ò, mès quand parlavi de mercatic o de marketing, voliá parlar d'un trabalh, d'una recèrca entà hèr conéisher eth CD. Parlavi pas d'argent, de moneda. Conéisher çò que hèm, la cultura, es instruments, per exemple. Qu'ei tà hèr conéisher la nòsta cultura ath monde que ne coneguem pas la cultura occitana. Per exemple, ua causa que trobam terrible, que jogam sus instruments, coneguem a la persona qu'a fabricat es instruments. Ah, ò. E aquerò qu'ei increible. Pr'amor que, per exemple, que pensi a Pierre, Pierre qu'ei un amic. E ben Pierre, dab un trocet de lenha atau, que te, ua cornemusa, un aboès, e aquerò qu'ei, e qu'auem enveja d'arrecontar aquerò a la gent. Aqueth instrument qu'ei un amic que l'a hèt, oui, fabricat, qu'a hèit. Tot a fait. E quan Pierre fabrica ua boès, un clarin, enfin, o ua cornemusa, qu'ei vengut a casa tà Pierre Apiu. Pierre Rouch. Rouch, Pierre Rouch, perdon, voilà. Perdon, Rouch. Donc, luthier, artesan, e qu'a dit, qu'ei un tresòr, aqueth jòme, tau Comenge, que merita d'èster coneishut, e qu'ei vengut a casa, qu'a escanat ua vielha craba que n'anava pas passar l'iuèrn, e donc, qu'a pres la craba e que me n'a hèt ua bodega. E donc, ara que contunhi de tocar dab la mia bodega, que dab la mia craba. Qu'ei tostemps viu. Fin finala, qu'a ua segonda vita. Ah, donc, qu'ei etèrna, qu'ei ua craba qu'ei venguda eternèla. Eternèla, enfin, qu'ei magic, qu'ei magic. Que, aquerò qu'ei magic, de monde atau, que son... Voilà, n'ei pas made in China, que, que i a ua istòria locala, locala, de patrimòni local. Local, local. E la lenha que i a d'aquiu tanben, que va cercar en boish, ena montanha aquiu, dessús de las pècs e tot. Mès Pierre Rouch qu'a tornat trobar ua flaüta comengesa. A Sengouagnet, notament. A Sengouagnet, eh? Que i a ua flaüta, qu'a hèt recèrca, a recèrca, e que i aviá ua flaüta tipicament comengesa. Tres o quate, tres o quate flaütes madeishes. E qu'a... Qu'a reconstituït la flaüta, ok. Ah, ok, interessant. Qu'ei interessant, non? Voilà. Mès qu'auem enveja de díder tot aquerò a la gent. E ben, ò, segur, segur. Que son polides istoères. E ben, ò. Bon, e ben, un gran mercés a vosatis, e a lèu, e encara bona continuacion. Mercés. Occitan, çò de còr e de sang, de Val d'Aus dinc a la Val d'Aran. Occitan, çò de dempuish mil ans, mos tanben que'n podet díder autant.